E cumò spazi a le rubriche Gnovis dal Mont. Il spazi di Gnovis dal Mont di cheste setemane al è dedicât dal dut ae edizion numar 13 dal cors di perfezionament Valôrs identitaris e imprenditorialitât, organizât de Universitât di Udin. Par chest an al cors a parteciparan ancje 11 zovins argjentins di origjin furlane, rivâts da diviers fogolârs furlans di dut il paîs. Il progjet formatîf e sientific sul rûl de lenghe taliane e furlane intes comunitâts di coregjonâls in Argjentine e su la ricercje e diversitât plurilengâl e culturâl dal Friûl Vignesie Julie al è diret di Raffaella Bombi, glotolighe dal Dipartiment di Studis Umanistics e dal Patrimoni Culturâl. A àn partecipât ae presentazion i vertiçs dal Ent Friûl intal Mont, di là dai professôrs de Universitât di Udin. Sintìnju. O sin rivâts a le tredicesime edizion dal progjet dal cors di perfezionament Valori identitari e imprenditorialità. E, come si capìs dal titul, l'obietîf al è chel di permeti ai corsisti, ai 11 partecipants de Argjentine, no dome di formâsi chi ta l'università, di perfezionâ le lenghe taliane, di cognossi il furlan, ma soredut di jentrâ in contat cul mont imprenditoriâl de nestre regjon, dal nestri teritori furlan, cun l'obietîf, une volte rientrâts in Argjentine, di spendi chest patrimoni, chest know-how nei lôr paîs di residence. I soi particolarmente contenta da jessi in chesta, in Udin vuê, parcè che chi i ai ricjatât in universitât una zovina che a è originaria da Navarons. Savê che al è in gîr pal mont la nestra zent, a è una granda roba, e soredut che a mantegnin vivas lis nestris tradizions, la nestra cultura, par cui i soi particolarmente onorada da jessi chi. I fruts a son ancje a le cuarte e cuinte gjenerazion, però a sintin ancjemò leam. Jo i pensi che lis radîs a son simpri radîs, e che un che al nas intun puest lu puarta tal cûr duta la sô vita, al trasmet dut l'amôr che al à pa lis sôs areis, pa lis sôs zonis, ancje a chei che a vegnin dopo. E chescj a àn la curiositât da vignî a cognossi, e i pensi che al sei un legame, un leam che nol pues jessi rot mai. A partecipâ al cors a saran José Maria Bressan dal Fogolâr Centri Furlan Avellaneda, Carla Belén Fellò dal Fogolâr di San Francisco di Córdoba, Maria Soledad Gallardo dal Fogolâr Furlan di Apóstoles, Maria Paola Scarpin dal Fogolâr Furlan di Avellaneda, Giovanna Santi dal Fogolâr Furlan di Resistencia, Paula Irene Brollo Garcia dal Fogolâr Furlan di Resistencia, Maria Augustina Rizzi dal Fogolâr di Colonia Caroya, Christian Gabriel Nuñez dal Fogolâr Colonia Caroya, Tamara Estefania Faccioli dal Fogolâr Furlan di Avellaneda, Maria Fernanda Moyano Sella dal Fogolâr di Colonia Caroya. E al è dut par vuê, si tornìn a viodi cun Gnovis, lunis di sere. Buine serade, mandi.